Gluskabe aanjtoon ninaatig ziiwaagmide. Gchi-mewzha, Gchi-Manidoo gii-zhitoon miinwaa gii-miigwen niibina miigwewinan iw nini wii-naadamaagod apii wiin da-maadiziwining. Gchi-Manidoo gii-zhitoon iw maadiziwinan iw Abenaki bemaadizijig gchi-nishing, iw niibina miijim wii-maawnjitoowaad, tigaadamowaad miinwaa giiwseng. Ninaatig iw apii gii-aawan bezhig maanda gchi-wenjishing miinwaa gchitwaa miigwewin iw Gzhe-Mnidoo. Mide gii-gpagaa miinwaa gii-wiishkban dibishkoo aamoo mide. Akina giin go eta waa-zhichigeyin ga-biigbidoon ekwaang odikwan miinwaa ziiwaagmide da-maajii-zaagjijiwan. Maanda apii giizhgadoon, Gluskabe gii-zhaa nitam bemaadizijig oodenaansing biinish oodenaansing wii-koowaabmaad bemaadizijig nji Gchi-Manidoo. Ngoding giizhgak Gluskabe gii-dgoshin gaa-nji-ngajgaadeg oodenaans. Iw oodenaans gaawiin zhinaagsinoo wii-naachigaadeg. Gtigaanan gii-zagaa-maajiiginoon miinwaa shkoden gii-ni-dkaanoon. Wiin gii-nendam wegnesh gaa-zhiwebziwaad bemaadizijig. Gii-nanaabi aataaying miinwaa aataaying biinish gii-noondang e-megweg nwemagak. Apii gii-ni-zhaad nikeyaa enji-nwemagak, gii-kendaan owe e-aawang e-wemagak niibina bemaadizijig nootoowaad. Iw nootoowaad gaawiin gii-nwesinoo dibishkoo bemaadizijig wiisgineziwaad, dash nawaj dbishkoo nikeyaa e-nwemagak minwendamowaad. Eni-zhaad besha gii-waabmaan gchi-niibina naaniibwiwaad e-gwanaajiwaad ninaatigoog. Gluskabe gii-wiindamawaan wiinwaa wii-bzigwiiwaad miinwaa wii-ni-bskaabiiwaad oodenaansing, wii-aanji-maajtoowaad shkode miinwaa wii-naa'toowaad oodenaans. Eni-zhaad besha geyaabi gii-waabmaan iw akina bemaadizijig zhngishnowaad wiinwaa bakwanaang naamying mitigoog, iw dikwan bookseg miinwaa njigaag ninaatig ziiwaagmide wiinwaa da-dooning. Ninaatig ziiwaagmide gii-mideshkaagowaan wiinwaa gchi-niibina miinwaa wiinwaa gii-gtimwag owe wiinwaa gaan gii-maajiiwag. Dash bemaadizijig gaawiin gii-bzindamsiiwag. Wiinwaa gii-wiindamawaan owe wiinwaa mno-yaad wii-zhngishnowaad zhe. Miinwaa bshigendaanaa ninaatig ziiwaagmide. Apii Galeskabe gii-wiindmawaad maanda iw Gchi-Manidoo, gii-aawan wii-zhichgeyaad owe. Miinwaa e-aawang nini mnezid bebkaan kinoomaagewin wii-nsastang Gchi-Manidoo nikeyaa. Gchi-Manidoo gii-naan Galeskabe wii-mooshknebnaad ninaatig mtigoog nbiish. Dash Galeskabe gii-zhiyaan gchi-kik iw wiigwaasan. Miinwaa gii-zhaa ziibiing wii-naadid nbiish. Gii-toon nbiish miinwaa gii-toon geyaabi nbiish biinish bmide gii-aawang nbiish nikeyaa. Aanind kidoog gii-toon e-dbizhgaadeg nbiish endgiizhgak eni-dbik-giizisoon. Maage nsimdana ching gaa-aawang wii-gpagaag ziiwaagmide. Apii baamaa bemaadzijig gii-maajtaawag bi-bzigwiiyaad, zaam bmide gaawiin geyaabi gpagaasnoo miinwaa wiishkbansnoo. Wiinwaa gii-kwejmaan Galeskabe: Aabiish dash wiishkban mnikwewin teg? Gii-wiindmawaan wiinwaa mii we waa-ni-aawang nongo. Galeskabe gii-wiindmawaan wiinwaa owe giishpin wii-ayaamwaad ziiwaagmide, wiinwaa aabdeg wii-gchi-nakiiwag wii-debnamwaad. Bmide da-njigaa e-wiishkbang eta ngoding bboong jibwaa shki-bboong ziigwan. Bemaadzijig gii-zhinoomaagaazwag waa-zhi ziigwan bmidekeng da-gchi-nakiim. Wiigwaas nagek kikoog da-mnezwaan wii-zhitoowaad wii-maawnjisdoowaad bmide. Msan da-mnesnaa wii-maawnjichgaadeg wii-zhitoowaad shkode wii-gzhaabkidegin siniin. Miinwaa siniin da-mnesnaa wii-tchigaadeg bmideng wii-zaagji-baasgaadeg nbiish biinish wii-gpagaag e-wiishkbang ziiwaagmide, owe wiinwaa ngoding gaa-bshigendmowaad. Wiin gegwa gii-wiindmawaan maamdaa giizhgak owe wiinwaa wii-debnamwaad bmide bangii eta. Apii ensa-bboon dash owe wiinwaa wii-maamnonendmowaad gii-maazhiiwaad wiinwaa nikeyaa. Miinwaa dash geyaabi nongo ezhi-giizhgak. Ensa ziigwan Abenaki bemaadzijig maamnonendamoog Galeskabe kinoomaagewin wii-mnaajtoowaad Gchi-Manidoo miigwewinan. Miinwaa gchi-nakiiyaad wii-maawnjitoowaad ninaatig ziiwaagmide wiinwaa e-zaagtoowaad gchi-niibna.